Mon istòria a començat aquí, quoi. Sei pas nascut aicí, mas ma grand-maire aviá la montanha aicí, o ai totjorn conegut, la montanha de Val-d'Ussé, e après la montanha de Piemorièr e la montanha del Caire. La fumada, qu'èra sovent al torn del masuc, ont metián lo pargue, e que desplaçar lo pargue cada jorn, quoi, e quò fumava la montanha, quoi. E quò nos permetiá d'aver de l'èrba melhor que per lis aigadas, quoi. Lis aigadas, quò èra un peu lo pieu de bot, quoi. Quò èra lo mond darrièr, nautres, pas lo melhor de la montanha, quoi. E nautres, aicí, quoi, quò èra al torn del masuc de Piemorièr e del masuc del Caire, quoi. E aquí que mudava lo pargue cada jorn o cada dos jorns, quoi. Mas lo pargue, quò èra per mólzer li vacas, d'abòrd, cada matin e cada ser, e après las pargava la nuèch, quoi. Quò aquí, quò se perdièt, e quand venguèt lo pastre electric, quò melhorèt la situacion. E que las cledas, lo pargue, quò èra tot en ensemble. Quand mudava lo pargue, i aviá, quò teniá pas tau per l'operacion del Sent-Esprit, eh. Que i aviá les pordièus, que i metre lo pargue e lo pargon. Lo pargon, que i aviá, ont metiá les vedèls. Mas lo pastre, lo vailet, quand aviá acabat d'ajudar lo vachièr a far lo formatge, anava ajudar lo pastre a mudar lo pargue, en fin de matinada. Mas quò èra un trabalh que, bon, o caliá far cada jorn, quoi. Quò èra la vida de li montanhas, quoi, se pòt dire, quoi. Mas là, i aviá pas de li sanhas atau, quò es la montanha de Comèla, là. Mas i aviá tres paissièiras. I a una que passava al pè del masuc, i aviá pas d'aiga, se caliá que se servièsse a n'arrocar a la paissièira. Mas de li paissièiras, quò èra, mas an vist, en montar al Puèg de Bana, un monhac que fa mai de quilomètres, eh. E ara que tot aquò a disparit. Al dessús del Gol, amont, i a de las presas d'aiga, e quò fasiá afaire de ponts, i aviá totjorn de l'aiga. Quò que disián les ancians, e sei totjorn estat sensible a aquò, l'aiga quò es la vida. E lo monde l'entreteniá, aquela paissièira, e anava quèrre l'aiga al Gol, amont, e puèi la menava, la podiá menar n'importe ont, l'aiga se perdiá pas, eh. Cada vachièr dins sa montanha entreteniá, sabiá que s'i aviá pas d'aiga, ben, quò marchava pas l'afaire. E que arrosava li montanhas, quò fasiá de l'engrais, eh. Entre la pargada e quò d'aquí, quò fasiá que i aviá un bon vachièr, s'ocupava bien de la montanha, quoi. Quò èra pas que de far del formatge, quoi. Quò èra s'ocupar de li vacas, s'ocupar dels pòrcs e s'ocupar de la montanha, surtot. E coma se disiá, n'i a que menavan bien la montanha, e mai se pas. De menar li vacas, d'entreténer la montanha, d'atrapar las taupas, quò èra lor trabalh. Fasián pas que lo formatge, entretenián la montanha. Quò es una pichona istòria, mas per nautres quò es important. Quò es aquí qu'ai conegut la darrièra messa dei vachièrs. Lo curat de Palheròls venguèt dire la darrièra messa aquí al masuc del Quartairon. Coma lo pelerinatge de Palheròls, i aviá cada an, lo curat disiá una messa pei vachièrs de li montanhas. Bon, encara la capèla de li montanhas, capèla, amont, al delà del Puèg de Bana, quoi. Mas ieu me soveni d'èsser pichon e d'èsser montat a la messa aquí. Quò èra presque un pelerinatge. Ara, evidentament, quò se fa pas plus, i a pas plus de curat, i a pas plus de vachièr, i a pas res plus, i a pas que le masuc. I a pas que quatre parets. Bon. Pel moment, quò va continuar coma quò es d'aqueste moment, lo monde montarà de li vacas, e puèi, mas i aurà pas plus degun per s'ocupar de, mas si, vendrà li veire, mas i aurà pas plus de vachièr, cal pas creire que tornarem far del formatge dins aqueste masuc, ieu, enfin, bon. Vese pas que l'afaire de tornar en arrièr. Amb li mesuras sanitàrias que i a d'uèi, que si vòl, dins aqueste masuc, i a pas d'esclaire, i a pas res, benlèu, òm pòt ne'n faire autrament, mas va pas tirar una linha electrica, bon, òm pòt se far amb les panèus o de trucs atau. Benlèu dise una conariá, benlèu que lo cantal que se fa pas tau, quand même, eh. Mas se podiá faire que seriá l'avenir de nòstri montanhas. La causa tal que siá en aqueste moment, ieu o vese pas. Lo monde tòca de las primas per metre de li vacas e puèi pas mai. Quò es aquí qu'a tuat la fabricacion del formatge. Se i aviá pas agut totas aquelas primas, benlèu la generacion d'abans se seriá virada autrament, quoi. Mas quò qu'i a dins nòstra region, o avèm daissat partir tot aquò. Lo savoir de fabricar lo formatge dins li montanhas, o avèm perdut aquò aquí. Quò pòt se tornar aprendre de far lo formatge, aquò. Mas quò nos a talament marcat de veire que quò s'arrestava atau, que... De tornar en arrièr, ieu te lo vese pas, mès enfin, ieu sei pas divin, ieu sei pas un profèta, ieu sai pas de qué l'avenir nos farà. Ieu o veirai pas tot çò. Dins las quauquas annadas que ven, o ti, ti, non. Tant que les païsans seràn pagats per montar de li vacas, son devenguts de jardinièrs de la natura, mès nautres, bon, maîtrisam plus nòstra produccion.